Huai saptuam tuamte hihna leh a min uh a biakin kong chiat uah a kigelh ding a, huai ban in a, huai saptuam tuamtuamte'n biakna tuni bang in a i kim i kiang en lehang a nei chiat ding un ka gingta. Ka ngaihtuahna, Peter te, Johan te, Sawltak Paul te hong hing nawn uh hen la, tuni'n Pathian be ding in a hong kisa hi leh. Amau hun lai a ana chin dan uh, amau ana sinsak dan uh, hon banet in a Lamka khosung a hong pai leh uh, koi mun ah be ding in i ngaihtuah diam a chih hi i lungsim in ngaihtuah leng uthuai ka sa a. Genesis bung 22, tang 5 kon sim di. Abraham in a sikha tangvalte kiangah, hiai ah sabiltung toh ana om un, kei leh naupang huai pam ah ka va hoh ding ua, huai ah Pathian ka va be ding ua, na kiang uah kong kik nawn ding uh, a chi hi. A chi a, hiai i Laisiangthou simna i et a hih leh, Pathian in a Abraham a tapa Isak lan ding a a sap lai a lampi a a paina uh ahi a. Tua bang a Pathian in a, a thupiak bang a a tapa lan ding a lampi a hong pai lai un a, Pathian bia ahih pah kei ua. Bang ziakin i chih leh tua i Laisiangthou simna i et a leh, a tonpih tangvalte kiangah, hiai mun ah ana om un la, kei toh naupang a tuam a mun tuam a va pai ding ua, Pathian va be ding ka hi uh, chi ve. Huaiziakin a, khovel ah thil hoih tampi hi in a, mi hoih mahmah in a, Pathian na naktakin sem lehang leng, Pathian bia a, Pathian mai a kun ding a, hun seh tuam, hun piak tuam hi biakna omzia ahi a. Huaiziakin a, i thilhih khempeuh Christian te'n, ahih kei ahih leh, i hinkhua a thil hoih service tuamtuam i hih tengteng hi, biakna hi pah lou ahi, chih hi tuni'n a thei leng uthuai ka sa masa a. Tu zingkal a i thupi ding hi, Thukhun Thak biakna leh a poimohna, chih ahi a. Hiai ah, Thukhun Thak bang ahia, bangchik a hong kipan ahia chihte hi, zanhal khawng, zan khawng a kigen sa hi manin ka hon gen nawn kei ding a. Ahihziakin a hiai a thumal poimoh i theih ding om hi'n ka ngaihtuah a, huai tuh biakna. Biakna bang ahia? Biakna kichi tuh hiai ah zahtakna, pahtawina leh thupina pia chihna hi a thumal a. Huai ban in a, bia i chih chiangin a, a betu om in chin, biak a om om ahi. Huaiziakin a hiai ah, tu zingkal a i genna ding a, a betu chu mihingte i hi a, biak a om ding, huai i biak ding tuh Pathian ahi, chih hi i thei masa ding a. Huai ban in a, bia i chih chiangin a, bangchibangin be leng, kei a ding a nuam ahia chih hilou in a. Maw, biakna in a thil tup, biakna bawl himhim ahih chiangin a, bangchibangin a ken biakna bawl leng, ken nuam ka sa a, ka kipak ding a chih hi zolou in a, ka biakpa bangchi leh kipak ding a, ka biakpa bangchi leh lungkim ding ahia, chi a a mai pha zonna ahi chu. Maw leh, huaiziakin a tu zingkal in a hiai mun a Pathian be ding a i hong paina ah, kua ahia i biak ding? Pathian ahi. A betu ding a hong pai i hi a, Laisiangthou a Pathian mai a, a laltutphah mai a tute a biakna uh, mun khat kon sim masa zual ding a, Kilakna bung 4 ah, Siangthou, siangthou Toupa Pathian bangkim hihthei, omsa, om lel leh hong om ding a chi uhi. Huan huai amah laltutphah tunga tupa leh, huai amah tangtawn tangtawn a hingpa kiang a thilhingte'n, thupina leh zahhuaina leh kipahthu a piak chiang un, amah laltutphah tunga tupa maia upa 24 omte a bokkhup ua. Huai laltutphah maa a lal lukhute uh koihin, amah tangtawn tangtawn a hingpa a bia uh. Nang Toupa leh ka Pathian uh, thupina, zahhuaina, thilhihtheihna mutak na hi. Thil tengteng nang na siam a, nang thu ziaka om leh siam ahi uh, a chi uh. Hiai a vana Pathian laltutphah maia tu angelte leh huai upa 24-te Pathian maia a om chiang a bang a chi ua. Huai a lal lukhute uh, thupi a kisakna tengteng uh, huai midangte'n a zahtakna tengteng uh koih khia in a Pathian maia a khupbok chi ahi. Tuni a hiai a i hong pai chiang a hi, Pathian maia om hi. Pathian be dinga om i hi. I biakpa theichian leng kha, i ngaihtuahnate hon thunun ding ahi ve. I omdante hon thunun ding ahi maw. Huai theichian lou pi a, biakna omdan theichian lou pi ahih chiang, en nuam i sak leh Pathian kipak dinga ngaihtuah mai. Ei i phul peuh leh Pathian leh ana lungkim dinga ngaihtuah mai. Huai biakna Laisiangthou in a gen hilou. Huaiziakin a tuni a bang hih dinga pai i hiam? Mahni leh mahni kipahtawi a, mahni leh mahni kisuphul ding hilou in a Pathian maia, Pathian be dinga pai i hi. Chih hi ka gen masa nuam a. Johan bung 4 tang 23 leh 24 i sim a leh, i Toupa Jesu Khrist in biakna di toh kisai hiai in a gen a, himahleh Pathian be taktakte'n kha leh thutaka Pa a biak hun uh hong tung ahi. Tuin leng a tung lel hi, Pa'n huchibang mi a be mi dingin a zong hi. Ei pau ahi, be taktakte'n a chi a. Sap pau hitaleh, diktaka, huai thutaka Pathian bete'n, huchibanga thutaka Pathian be di. Huai kha Pathian a hun hong tung ding ahi. Tua leh tung lellel ahi, a chi a. Huai bana Pathian zaw kha ahi a, a be mite'n kha leh thutaka a biak ngeingei ding uh ahi chi. Ngeingei kichi. Ei deihtel thu hilou ahi. Na pianthak ngeingei ding ahi chih leh pianthak ngeingei ngai chu. Thil dang option omlou. Huaiziaka Pathian be ding ahi a, thil thum i muh theih om a, Pathian biak ding ahi a. Ahihleh huai Pathian i biak chiang a, i biak didan tuh bang a chi a leh, thil nih a gen a, huai chu kha leh thu a chi a. Kha bang ahi dia? Matthai bung 15 tang 8 i et leh hiai toh leh buh chet in a, Jesu'n biakna ana gen a. Huai a tuh hiai mite'n a kam in a hon gum uh. Himahleh a lungtang a hon gamlat uh ahi chi ve. Huai chu kha biakna hilou. Kam a Pathian ka it, kam a Pathian phat ka hi chih ahi ziaka a lungsim uah kei omlou, hon it lou ahi. A muk kia ua, a kamsiam kia ua hon it uh ahi. Huai chu kha biakna hilou. Huaiziakin kha a chih chiangin a, a betute lungsim, a betute ngaihtuahna, huai a ginomna uh, a chihtakna uh a gen a. Ahihziakin a kha kia chi kei a, kha leh thutak a chi. Johan bung 17 tang 17 et a leh, i Toupa Jesu Khrist in a thumna, na thu. Huaiziaka Pathian i biak didan Jesu Khrist in ei deihtel thu, ei ut thu hilou chiangtak a na gen tuh. Ei ginomna, ei chihtakna, i lungsim put, huai i mizia leh i lungsim tengteng a Pathian i biak kia hilou in a, huai tan hun lou in a, Laisiangthou toh kituak, Thukhun Thak dan ana khun, huai dan a biak ngai ahi, a chi ahi. Huaiziakin a kha leh thutaka biakna. Huchibang be mi chu Pathian in a zong a, Pathian be taktakte'n, diktaka Pathian bete'n kha huai dan a a biak ngeingei ding uh ahi, a chi a. Pathian hi mi na biak peuh leh, mi biakna tengteng a Pathian lungkim ahi zenzen kei a. I Laisiangthou Thukhun Lui bang ah leng i mu a, Nadab leh Abihu bang. Ahihkeileh, then again, Matthai bung 15 mah bang a biakna thawn a om a. Matthai bung 15, kon sim tual ding a, Matthai bung 15. Hiai miten a kam un a hon zah ua, a muk in a hon phat uh, himahleh a lungtang in a hon gamlat uh. Himahleh a thuhilhna uah mihing thupiak a hilh ziak un a hon biak uh a thawn mai. Hiai a, hiai miten Pathian bia bang ziak a a biakna uh a thawn a leh. A chihtak louh ziak un chi lou ahi chu. A lungsim tengteng a hon biak louh ziak un chi lou ahi. Lungsim tengteng a bia a, ngaihtuahna tengteng a bia a, ginom taka chitak a bia hi na zen pi, Pathian in leh pom lou thei. Ahihkeileh, bang a chi a leh, hiai a. A kithuhilhna uah mi thupiak a hilh ziak un hon. Tuni'n a, Pathian bia ding a i pai chiang. Pathian bia ding a thil i hih chiangin a, Laisiangthou koi mun a kigelh. Oh. Ahihkeileh koi mun a ka sim thei a, nungzui masate'n Pathian bang chi'n ana bia ua, chi el lou a, mahni kikhutdot a, mahni'n hoih i sak dan a, phulhuai in te idea hoih tak ahi chih ziak ahi. Pathian biak hi lauhuai ahi. Pathian bia bia hi na zen pi a, Pathian ading a pang lua hi na zen pi a, thil hoih hoih, thil hoih tampi hih hi na zen pi a, a thawn a biak khak theih chih hi muh theihna om a. Huaiziakin a tuni'n a, Thukhun Thak biakna i genna di toh kisai a hiaite hi lungsim a ngaihtuah masa leng uthuai sa a, Thukhun Thak a, Pathian in huai kha leh thutak a biakna di toh kisai in a, a bia miten kha leh thutak a a biak ngeingei ding ahi. Chi a, huai a thupiak dungzui a hon biate, hon biak dan i en ding a, zan leh zan hal khawng in a, dakkal khat val. Kei ka hi a, unaupa Muan, unaupa Mang leh hi a, dakkal khat val tuak gen hi'n ka kingaihtuah a, huai ahi, a detail zaw deuh leh study pian in. Ka pai ua himahleh tu zingkal a ka huchian hih sawm lou ka hi. Den chiangin thilpiak hong kisai ding a, den chiangin i Toupa Jesu Khrist theihgigena Toupa dohkan hong kisai ding a, huaite leh hi, i hon sen ding ka hi a. Hiai a, Nasepte bung 2 a Thukhun Thak dungzui a hong piangthak masa penpen ten Pathian a hon biak lai un a, a hong pianthak zoh un a, biakna a hon nei ngal ua, huai tu hichi'n a kigelh a. Nasepte bung 2 tang 41 leh 42. Huan a thu zui peuhmah in baptisma a tang ua, huai ni in mi 3000 vel behlap in a om. Peter in a khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma tang un, hon chi a. Huai a thu za, huai a thugen gingta, huai pom tengteng in a baptisma a hon tang ua, huai tan a baptisma a tantan ua, hun ahi, chi i hi kei a. Huai baptisma tangte'n tu, aw piangthak ta, ka khelhna sawp siang hi tai ve leh, a chi kei ua, huai a hon thilhih uh tu tang 42 i sim zom a leh, huan sawltakte sinsak in, kithuah in, tanghou balkham in, thum in, phatuamngai takin a om ni louh lou. Hiai a piangthakte'n a, huai hong pianthak a, khelh ngaihdamna ding a, baptisma hong tang chiang un a bang a hon hih masa pen ua leh, sawltakte sinsaknate ngaikhia. Huai kithuhilhnate ngaikhia in a, kithuah in a, tanghou balkham in a, phatuamngai takin a om ni louh, a chi a. English a et leh, continue steadfastly. Maw, khatvei hih in tawp vengveng. Hih zou ta chih hilou in, sunzom tou, sunzom tou, sunzom tou ahi chi. Huai chu piangthak masa pen. Thukhun Thak a, Laisiangthou dungzui a piangthakte biakdan ahi a. Ahihleh hiai a i gen nop tak tu, hiai a hi a masa pen a i muh chu, sawltakte thusinsakte sin in a, kithuhilhna nei uh, chi i mu a. Huaiziakin a, Thukhun Thak biakna toh kisai a chu Laisiangthou sinna, Pathian thugenna muh theihna om a. Hiai thugenna toh kisai a bang thu gen ding ahia chih toh kisai a Peter in a genna bang a chi a leh, Peter laikhak khatna bung 4 tang 11 a, mi'n thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen, chi ve. Huaiziak a Pathian biak chiang a thugenna bang gen dia chi a leh, gam vai, politics vai, nam thu gen di, a chi kei a. Huai ban in a, a ngaikhe nuamte ngaih nuam nuam di gen ding ahi, chi lou ei ve. Maw leh, a bik in a thu nasemte, preacher te ading in a, mi ngaih nuam thu i gen leh nuam ei ve. Thugen tawp chiang ban na siam lua, ngaih nuam lua chih chiang a nop lou te lai chu. Ahihziak in a, i Laisiangthou in a, huai mipite ngaih nuam nuam a lunglutna thu gen di chi lou ei ve. Maw leh, huai ban a, a gentupa'n a lunglutna hoih ding a, a gintak tak gen di ahi chi lou ei chu. Amah lunglutna lam, amah poimoh ngaih lam gen di chi lou in, a gentu Laisiangthou toh kithuah di. Pathian thu bang a gen ding ahi chi chu. Tuni in a, i kim i kiang a den in i gen a sap tuam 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 om bang ziak a, hiai zah tak kikhenna mahleh Christian kichi thugentute Laisiangthou bang a gen lou, sinsaktute Laisiangthou bang a sinsakna neih louh ziak un a, i gam a, i society a kikhenna nakpi takin. Ahihziak in Pathian biakna toh kisai a, Christian te nungzuite'n chu huai ding chi lou ahi. Huai ban in a, Nasepte bung 20, tang 7 bang i et a leh, kikhop chia sawltak Paul in a, zan lai tan in thu a gen chi i mu a, huaiziak in a, i thuhilhna, Laisiangthou pansan a, thutak kihilhna, huai hi Pathian biakna a thilhih dingte lak a, Pathian in a na koih tel ahi. Ahihleh hiai thuhilhna toh kisai in a, Korin laikhak khatna, saptuamte kikhopna a, numeite dai dide in om uhen, amau zaw a thugen uh phal ahi kei a. Dan gen bangin thumangin om zaw uhen. Huan bangpeuh a theih nop uleh, inn ah amau pasalte dong uhen. Saptuamte kikhopna a numei thugen zaw a zumhuai kei ve. Maw leh, thukhun thak biakna toh kisai a, Pathian biakna toh kisai a, hiai Korin laikhak khatna bung 14 a context i et chiang in a, 12 akipan 13, 14 a hong kibang toh, huai chu saptuamte kikhop khawmna sawltak Paul in a hon address a. Huai a hon genna chu bangchi hiam i chih leh Korin khua thilpiak tuamtuam kua, Kha Siangthou thilhihtheihna, ahihkeileh thil Kha Siangthou thilpiak tuamtuam nei om ua. Huai a tangte lak ah khenkhat numei bang leng om ahih tuak ua. Thil tuamtuam, theihna nei bang, pau theihlouhna nei bang, thil tuam om ua. Hiai a, huai toh kisai sawltak Paul hon genna saptuamte kikhopna chu bang a chih leh, saptuamte kikhopna numei thugen phal ahi kei chi. Laisiangthou a sim thei, Laisiangthou a kawk thei, hiai a phen thei om hi'n a zen pin in a, sawltak Paul te bang hong pai thak uhen lan, Peter te bang hong pai thak uhen lan, pulpit bang a numei in thugen leh chu, hiai chu kou theih khak hilou, kou sinsakna hilou mai di uai. Maw leh, tuni in a, saptuam dik, Jesu Khrist in a lamkhiak, huai thukhun thak biakna diktak ahi chih i theihna chu, numei, tulai in hi numeite a fel leh fel ua, Laisiangthou in phal hileh, thugen bang a zang lehang, ei sang in a, i zite bang in a, gen siam zaw ding un ka ngaihtuah a. Ka thugen tawp chiang in a, ka lawinu'n hi comment hoih taktak tampi a nei sek a, ka chiamnuih sek a, nang a preacher hi zaw leh, ka gen nop tak chu hiai ahi. Maw, tuni in a, numeite a pil zawk ziak, a siam zawk ziak, ahihkeileh a siam louh zawk ziak, ahihkeileh theihna a tawm neih ziak uh hilou in chin, Laisiangthou in a koih om. Huaiziak in a ngaihtuah leng kha, unaute. Hiai saptuam mipi kikhopna, thugen ahi taleh, lapi ahi taleh, maw, hiai hi thugen a context leng, thugenna chauh gen hilou, numei zat, maw, saptuam mipi kikhopna, Laisiangthou zat dik i genna toh kisai, Timothy bang a leh a context na, numeite a pitu a Pathian in phal lou. A niam zawk ziak uh hilou in chin, Pathian in mohpuakna a hawm dan. Tuni in a, unaute'n kingaihtuah ni, saptuamte kikhopna ah, i zite fel zaw sim leh leh maw, i zite a theihna uh hoih zaw sim leh leh. Huai khong a zat mawkmawk theih chu, huai kha pilvang huai ka sa. I zang chih hilou ka hi. Huaiziakin a Pathian mite kha, i kim i kianga mi tam lou te leh chia i theihlouh kala i sep, i thilbawlte hi. I theihlouh kala chin khak baihsam. Huaiziakin a hiai hi pilvang huai ka sa. Unaute khenkhat in a think outside the box. Biakna bang leh hichi chi mai think outside the box. A chi tuam zaw deuh a, a box polam deuh a hih theilou. Before you think outside the box, you must know what is inside the box. A sunga om pen, Laisiangthou, ahihkeileh huai box sunga om pen theilou pi a, a polam kia pen kha, a box polam kia pen kha i ngaihtuah ngeingei leh. I biakna thou. Huaiziakin a, thuhilhna toh kisai a, min thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen a chi a. Saptuam mipi kikhopna, numei khawmpi thu a zat ding, zumhuai hi, hal hilou ahi chi hi. Hiai hi, a nihna dingin a Toupa, nitak an hiai hi. Thukhun lui ah, Pathianin a, a miten, thukhun lui leh thukhun thak hita leh, ana manghilh ding uh a ut kei a. Aigupta akipan hon pikhia in a, huai Aigupta akipan hon pikhiat hi. A pikhiat zoh chianga, Israelte suakta mai ding a deihlou ahi chu. Huaiziakin a, amaute pikhia, Aigupta akipan pikhia hi, amah ahi chih kha, Israelten manghilh lou a a theihgige ding uh a deih ziakin a, kum tengin a, Paikan ankuang hihgige dingin thu a pia. Huai Paikan ankuang a hon hih chiang un a, a tate un, Pa, bangziak a hiai kine hia? Bangziak a hiai kihih ahia chi a hon dot chiang un a, ei kha huai a nidang a Aigupta akipan saltang i hi a, huai akipan a, huai suak leh sal akipan a, Pathianin a khut hat taka hon pikhia hi chih na hilh. Huaiziakin a mihingte hi manghilh hat pipi i hi a, huaiziakin a i Toupa Jesu Khrist in a thukhun thak a chu kum khat a khatvei hi nawnlou in a, amah hinkhua thil theih ding a, a nungzuiten a theih ngeingei ding ua poimoh a sak chu hiai ankuang. A pian ni a chi kei a, hiai a. Mikhialte ading a hong kipiakna, nang leh kei huai a phuhelh lou, i khelhnate ziak a, si ding a om lai hotdam a i om theihna ding a hong kipiakna hi, i manghilh di lau mahmah. A patkhiat kha Sawltak Paul om nailou hi. A nungzuite kia na theihgigena hi un chi. A poimoh ngaihdandan chu Sawltak Paul a patkhiat lai in a om kei leh leh Sawltak Paul kiang a leh, hiai a i simna bang, ka thu hon hilh sawn Toupa kiang akipan ka mu ahi chi. Huai a Jesu nungzui 12, ahihkeileh 11-te, Peter te hon hilh sawn, Johan te hon hilh sawn hilou in a, keimahmah, Pathianin a Jesu Khrist in a poimoh sa a hon hilh ahi chi. Huai chu bang, keimah theihgigena ana hih zel un. Oh, huaiziakin a hiai hi poimoh ngai mahmah ahi. Delhi a ka kikhopna uh hi, tuna hilou in a, a hun paisa. Ka kuan chiangin a, India President in kiang a tai gige kei ve ua, minute bangzah hiam. A kiang a tai gige nai nga, President nu hiam, President pa hiam khatvei leh mu ngeilou. An ne dia leh khatvei leh hon chial kha. Hon chial leh chu kikhawm dia kuan lai bang leh tai lut mai, baihsam mai thei maw. Bangziak a leh mi poimoh, mi thupi, India adia a lian pen, head of the state. Ahihleh hiai a i Toupa Jesu Khrist in bang a chi a leh, ka Pa lalgam a nou toh ka hih ni hong tung nawn masiah tu ban hih nawnlou di ka hi. Huaiziakin a, hiai i hih chiang a Jesu Khrist toh ankuang sawk khawm kha, Jesu Khrist toh ne khawm kha ahi chih hoihtakin thei chian leng kha, nui kawm vevu khawng, kihou susuih khawng, kuaman hih ngam din ka ngaihtuah. DC pan an ne din hon chial henla, ankuang um khawm leu chin, zahtak taktakte toh ankuang i hon sawk khawm leh bang a chi a leh, i nap bang hong pawt mawk, i khuh khong hong suak mawk kei ve leh bang a leh, kilva leh kei ne ngam lou bang chi tu. I zahtak ziak. Tuni a hiai na nek chiang a Jesu Khrist ankuang um khawm. I thanop huai lua hilou hiam unau? Bang ziak a hiai mai ngam i hia? Unaute khat in a gen ka theih gige om a, China missionary kuan ahia. Huai a a genna chu numei khat hong piangthak a. Numei khat hong piangthak a, Toupa ni ahih kei a, himahleh hiai Laisiangthou Jesu Khrist toh ankuang umkhawm nei chih hon sim chiangin a, Toupa ni hong tung kal ngaklah mahmah in bangchik chiang a Toupa ni hong tung a, Jesu Khrist theih gige na ka khelhnate ziak a, huai hong kipiakna theih gige na amah toh ankuang sawkkhawm thei di ka hia chi. Lunggulh mahmah in a ngaklah mahmah. Toupa ni na hiai ankuang ka hon hawm ua bang a chi. A khut li keuhkeuh in a, a mittuite a hong luang khia. A hon sawk ahi. Hoihtakin ngaihtuah. Thupi ahi. Ahihleh hiai tu nungzuite mai na na hihdan uh ahi a, ni sagih ni masapen ahi a hi den chiak hi. Ahihleh hiai hi ka hon gen zek nuam a. Hiai Korin laikhak khatna, bung 16 tang 1 a kipan tang 4 sim leng. Huan mi siangthoute ading a thilpiak thu zaw, Galatia gam a saptuamte kiang a thu ka piak bangin, nou leng na hih sam un. Ni sagih a ni masapen in michih in vualzawlna muh bang zel in koihkhol chiat un. Ka hong chiang a lakkhawm himhim a omlouhna dingin. Huan, na hehpihna thilpiak uh Jerusalem a hohpih dingin, ka hong tung chiangin kuapeuh hoih na chih ua lai na piak uh ka sawl ding. Huan kei va hoh kilawm ahihleh, kei toh a hoh ding uh. Hiai a i muh theih chu mi siangthoute ading a thilpiak ahi a, Korin leh, Korin khua leh Galatia province a saptuamte kiang a thupiak ahi a. Korin a kha Paul hong pai di ahi chi, ve ka hong chiang a thohlawm lakkhawm himhim a omlouhna dingin a, huai banin a, a thilpiak uh Sawltak Paul in a, hiai a hi a context a mun dangdang et chiang leh mi siangthoute ading, Jerusalem a mi siangthoute panpihna di ahi a, huai thilpiak uh kha Jerusalem a khak di. A chi a, huai banin a, Korin saptuamte'n huai a thilpiak uh tu, Sawltak Paul toh hoh ding hiam ahihkeileh huai a petu ding kha mi amau hoih a chih chih uh a sehkhiat ding uh. Ni na hiai ahi bangbang a, hiai hi i gen dan a diklou ahi kei a, ahihleh leh i ngaihtuahna om zek leh uthuai ka sa. Ni na hiai thupiak hi en ahi bangbang a i zui thei hia leh. Ni sagih ni masapen teng a saptuamte'n mohpuakna Pathian hon piak huai sepsuahna ding a, ni sagih ni masapen teng a thilpiak dong chih hilou hi ve thupiak. Maw, context a hiai zui thei leh Korin, Sawltak Paul hong hoh lou ding. Maw leh, huaiziak a Laisiangthou zat dik, khen dik, a poimohna kha gen nuam ka hi a. Hiai a, ahihleh, hiai a kipan example ahi. Ni sagih ni masapen teng in a huai saptuamte'n na na sep ding uh, na na sep theihna ding un thilpiak tawikhawm un chih thupiak hi pah lou ahi. Maw leh, ahihziakin a Laisiangthou tang dang i et chiangin a, Nasepte bung 2 bang a, nungzuite hong pianthak chiang un a, a neih leh a lamte hon tawikhawm in a sawltakte khe bul a hon koih. Huaiziak a tasam kuamah omlou. Nasepte bung 5 bang a Anania leh Saphira i thei a. Huai omdan chu, hiai a kipan hitaleh mun dangdang a kipan in a saptuamte'n common treasury, maw, kikop, sum leh pai kikop. Huai a neihte tengteng uh piak khawm dan om chih hi mun dang a i mu thei a. Huai kia hilou in a Laisiangthou tang dang i et chiangin a, huai saptuamte'n tu Pathian in tanchin hoih genna hitaleh, khat leh khat kitungding tuahna hitaleh, Pathian biakna di toh kisai a mohpuakna Pathian in a piak. Ahihziak a hiai a kipan hi, hiai hi Laisiangthou a saptuamte'n fundraise na uh, sum leh pai a muhna uh, a donkhawmna uh, a piakna uh, bangchidan a pia hia chih example a i muhna hi leh. Huai chu ei zui. Huaiziakin a saptuamte'n a, Khrist saptuamte'n talent hawm in a thuchiam neilou i ka hi. Ahihziak a Laisiangthou a saptuamte'n a huai sum bangchin a lakhawm uh chih leh hiai mun lou mun dang kha a piakna ni bang a lakkhawm dan uh kimu lou hiai example ahi. Maw leh, tuni a saptuamte'n sum leh pai zong didan, i nasepna di toh kisai a sum leh pai i khonkhawm didan kha, hiai ni sagih ni masapen a i kikop thilpiak a huai hi saptuam mipi kikopna thohkhawm ding ahi chi. Saptuam toh kisai hilou, unau ten thil tuamtuam hih chia gen hilou kai. Hiai hi, tuni'n a, gen lang ut a, hiai kha sawma khat hilou ai. Khun Lui a i gen ta sawma khat hi, a fix ahi a. Israelte a ding a piak, sawma khat hilou ai. A piak di dan toh kisai, dellam chiang a, a detail zaw bang a leng kigen di ahihleh, thumna. Maw, Nasepte bung 2 a hong piangthakte'n bang a chi ua leh, sawltakte thusinsakte sinin, kithuahin, tanghou balkhamin, thumin phatuamngai taka om uhi. Nasepte bung 12, tang 12 ah, haksatna tuah chiang bang a saptuamte thumkhawmin a Peter hi. Herod in a, Jakob hon that in a, huai in a Judate kipaksak ahi chih a theih chiangin a, bang a chi a leh, Peter leh suangkul hon tangsak hi ve. Tuabang hun haksa kha saptuamte hong thumkhawm uhi. Mahleh, tampi om in a, huai banah, Pathian nasemte, sawltakte, thugentute a sawlkhiat di chiang bang un a, an ngawl in a, a thum khit chiangin a sawl uh chih bang i mu a, huaiziakin a hiai hi, saptuamte chin ding, poimoh mah ahi, chih hi i mu thei a. Hiai lasakna toh kisai gen ding a, Thukhun Lui ah hi, hiai lasakna, Hebru bung 2 tang 12, ka unaute kiangah na min ka gen dia omkhawmte lak ah la sa in ka hon phat ding. Phatna late, Pathian late, khalam late a kihoupih a, Toupa kiangah na lungtang tengteng ua ging kilawm bawl leh la sa in, Khrist thu a hauhna teng toh noumau ah dimsak kikei un, pilna chiteng a kisinsak leh kihilhtuah om in, kipahna lungtang toh Pathian kiangah phatna late, Pathian late, khalam late sa in om. Thukhun Thak a i lasakna toh kisai hi, mun kua bang a om a, la sa uh, la sa uh, chih ngen i mu a. Ahihleh bangziak a en tumging zang lou hia? Tumging toh kisai en leng kha Thukhun Lui ah hi. Numbers bung 10 en ta le, tumging, Pathian biakna hun khenkhat a zatna di toh kisai, Pathian in a Mosi tungtawn in a ana pia. Huai mah hi Pathian biakna tumging zatna omlou ai. Mosi hi Aigupta pilna siamna tengteng, Aiguptate kha music siamte hi uh ai. Tumging tuamtuam ahihkeileh pathian lemte uh toh kisai biakna tuamtuam nei ahi ua. Ahihziakin a Mosi in Pathian a biak chiang a, huai Aigupta music tumging hoih a saksak kha biakna zang mawk lou ai. Huaiziak Numbers bung 10 i en chiangin a, biakna hun khenkhat a Pathian in a piak chu, huai a chu pengkul zat theih. Huai a piak kawmkawm in a zat ding uh tumging kha Pathian in a gen a, a tumna hun di leh mun leh mual a gen a, huai ban in a, a tumtu dite leh a gen a. Huai akipan in a, biakna khenkhat a tumging Thukhun Lui a, a hong kizang a. Ahihleh David hun in a, biakbukte, tempulte lam in a hong om a, Solomon toh. Kha Siang, Pathian Kha theihsak in a David in a huai biak dante naktak in a, a hon puah a, a hon reform a. Aman amah thu a David in hoih a sak bangbang a, huai biaknate hon bawl thei mawk hilou in a, Kha in a hon theihsak ahi chih chu. Pathian in a hilh bangbang hon hi a, Levite tumging tum dite, la pawl sa dite, a musician dite, a tumging tum dite uh kha, huai Thukhun Lui biakna kha Pathian in a hon pia. Ahihleh huai tomchik a gen in a hong mangthang a, Pathian hon thei nawn kei ua, kumpi khenkhat Pathian theite'n kha huai biakna hon tun ding chiang un bang a chi ua leh, amau a gam sunga hoih a saksak uh tumging ging theite kha la mawk lou un chin. Huai a David thupiak bang in a, Levite a hon tung ding chiang un a, kithoihnate hon tung ding, David thupiak bang in a, Jehoiada in hon hi a, Hezekia in hon hi a, huai ban a Babylon saltanna akipan in a, Ezra te, Nehemia te, Zerubbabel te hong tung un a, Pathian biakna kum 600 nung tan in a, biakna hon tung ding nawn ua bang a chi a leh, huai a David in a Pathian biakna ding a, a na seh, Pathian in David tungtawn a a piak huai bang in a, a hon tung ding ua huai a chu. Tumging kha amau huai a saltanna ua music tuamtuam a va muhte uh, Pathian biakna hon la lut theilou uh ai chu. David in ana gen khak, tumgingte mah. Maw, a hoih zaw leh va mu kha un teh. Ahihkeileh, a tumtu dite leh, huai a saltanna ua gam tuamtuam a music siam a amau laka omte leh zang lou in a, huai David tungtawn a Pathian a piakte mah zang in a, a hon zang hon tung. Huchi mah bang in a thukhun thak lasakna hiai ahi, tunin ngaihtuah di om hi'n ka thei a. Pathian thupiak hi i gen hun kha pai zungzung a, Pathian thupiak himhim a pat ni i gen man kei a, Pathian a deih. Maw, tangtak a a gen om a, himahleh mihing in i zalenna i bawl theih om a. Hiai a music kichi hi seh nih a khen theih ei ve. Maw, music kichi hi vocal music a om a, instrumental music. Huaiziak Laisiangthou thukhun thak biakna toh kisai a bang a chi a leh, thukhun thak biakna toh kisai a la sound kichi a, instrumental music hilou ahi. Huaiziak a vocal music ahi a, thukhun thak a Pathian biakna toh kisai ahi chu vocal music ahi. Huchi leh chu instrumental music kha diklou chihna ei ve. Pathian a deih pen a gen la sound. Huai leh vocal music leh khen sawn theih a. Faifuk, faifuk a dik mah diam a, faifuk in ka thei mai a, neu lai, neu lai vo chi kha tha tun leh chu lian tuan khang maw. Naupa la faifuk khong. Huai kei leh singsit mah hi maw. Singsit. Huai kei leh lasak. A tuamtuam a vocal music kikhen thei lai chu. Huai leh hiai vocal music a Pathian in a deih tak a gen bang a leh, faifuk a chi hia leh, huai kei leh singsit a chi hia leh, huai kei leh thil tuam dang a chi hia leh, chilou in chin lasak. Huaiziakin thukhun thak biakna, Pathian biakna kha faifuk a lasak bang. Music tum kei leh leh Pathian in gen khalou chi. Singsit a lasak bang. Maw, vocal music hi ven chih mawk a, singsit khong a sa sosou mawk leng kha Pathian in pom tuah a piak hi kha. Huaiziakin a lasak a chih ziakin a lasak ahi a. Huaiziakin a singsit chih bang, faifuk chih bang kha dik theilou ei. Maw, huai leh hiai a en kik zual leng kha i lasak di leh a gen a. Phatna late, Pathian late, khalam late kihoupih dia thun chi. Pathian phatna lasak kha kihoupih tuahna hi chu. Maw leh, mi toh i kihoupih chiangin bang i chi a leh, tuna kihoupih i hi hia leh, nou toh kei kihoupih hi hia leh, kon dong di, kihoupih hi hia leh hilou ei ve. Ken thu gen kei, nou ngaikhia maw leh. Kihoupih chih kha i lang nih tuak a kipau ei chu. Khat in ut teng vo gen in, a ka va kihoupih zual lou chi om theilou ei chu. Huaiziak a hiai a Pathian biakna kha kihoupih tuahna, khat in leh sa, khat in leh sa hi chu. Kihoupih tuahna hi chi chu Pathian biakna maw. Tunin Pathian biakna i lasak kihoupih tuahna hi kei leh maw, Laisiangthou i pelh khak di lou. Ei ta bel lawm mahmah maithei maw. Ei ta bel phulhuai mahmah maithei. Ei ta thanophuai mahmah maithei ahi. Huaiziakin a Laisiangthou in bang a chi a leh, phatna late, khalam late, Pathian late'n kihou. Gam ngaihla in sa leh, gam ngaihla in kihoupih leh leh Pathian phatna hi. Kihoupih tuah. Hiai hi tunin unaute'n ngaihtuah huai ka sa a. Hiai Kolosa bung 3 tang 16 a, pilna chiteng a kisinsak leh kihilhtuah a om in. Kihilhtuah. Bang a leh kihilhtuah omdan. Khat kiang hilh di maw. Khat in hilh di, khat in ngai. Ka vo thuhilh a kichi ei chu maw huaite chu. Kihilhtuah i chih chiang a, ken leh hilh, nou leh hon hilh chi. Huaiziak a thukhun thak lasakna, a vuak a lasak kia hilou in a, kihilhtuahna hi chi. Maw leh unaute. Huaiziakin a, tunin phatna la i sak chiang, Pathian phatna, khalam late, Pathian late hih chiangin a, i kihilhtuah hia, i kihoupih tuah hia? Huai dan lou ahihleh tunin, a patna a unaupa Mang in Laisiangthou thuneihna zahtak ni a chi. Koi a huai dan lou a lasak di, huai dan lou a thil hih theih di, ei leh ei thu permit kipiakna di koi a? Pathian in hon chi hi. Tunin a unaute'n i ngaihtuah dingin deihhuai ka sa a. A tawpna pen dingin, Pathian daihna pen phalna chih. Thukhun thak a hi Pathian in a, a deihlouh teng gelh lou ei ve. Pathian a daih chiang a mihingte'n a music a gen kha sam a, bang thukhun lui a leh zang a ve leh, la sa kawm in a tum suk mai leh bang a khawk dia chi awlsam mahmah. Ahihziakin a Laisiangthou thukhun thak thupiak paizia en le uh teh, Sawltak Paul te, ahihkeileh Sawltakte'n a thilhihna uah kha Pathian daihna, Pathian in a gen khak louhte kha phalna a ana la ngei lou ei ve ua. Hiai a siampu hihna toh kisai Hebru laikhak gelhtu'n hon genna bang a chi a leh, Jesu Khrist siampu ahihdan hon gen a, huai ah chu Mosi in siampute lam thu bang, huai nam thu ah, kon sim thak di, tang 14, i Toupa Juda nam lak a hong suak ahi chih a kichian hi. Huai nam thu ah Mosi in siampute lam thu bangmah a gen kei. I Toupa Jesu Khrist siampu ahi chih. Ahihleh i Toupa Jesu Khrist tuh Juda nam lak a kipan ahi a chi a. Ahihleh huai Juda nam lak a kipan ahi a chih banah bang a chi a leh, bangziak a leitung a om lai hileh siampu hi theilou ding ahi. Bangziakin a Mosi in siampu lam thu ah hiai Juda nam toh kisai bangmah gen kha lou dai ahi chi. Bangmah gen kha lou chih chu bang a leh, Juda namte siampu ahi thei kei di chi lou ahi chi. Mosi in a Juda namte siampu hi theilou ding ahi a chih louh hangin a, siampu ding Levite sepa, Juda namte hi theilou ding ahi chi kei mahleh, Mosi dai ahih chiangin a, i Toupa Jesu Khrist pen leitung a om a, huai thukhun lui dante kikhek lou hileh siampu hi theilou ding ahi. Pathian dai. A daihna pen Hebru laikhak gelhtu pan kha permit a la lou ahi. Mahleh, hiai a Nasepte bung 15 i et leh, Gentile Christian hong suakte Paul te'n Barnaba toh thu a va genna uah a hong piang. Ahihleh Judate lak a Jerusalem a kipan khenkhat va pai in a, zekna sum ding uh ahi va chi. Zekna sum ding uh hi chi a a va chih chiang ua, Sawltak Paulte toh kisel leh, ahihleh thupukna om theilou ahih chiangin a, Jesu Khrist nungzuite sawltakte kiang hiai thu hon tun. Ahihleh sawltakte kiang a hiai thu hon tut chiang un a, sawltakte hong kikum khawm uh ei ve. Gentile te'n zek sum ngai ding maw, ngai lou di chi hong kikup chiang un a, bang a chi a leh, Gentile te laikhak, nou hiai thu hong kigen. Kou lak a kipan mi khenkhat hong pai in a hon hihbuai uh chih ka na za uh ahi. Zek sum di thu hong gen uh chih za ka hi uh. Ahihleh na lungsim uh a hon mangbangsak uh chih ka za ua, amaute hiai thu gen dingin ka sawl kei uh. Hiai zek sum thu toh kisai in a, gen un, gen kei un chih toh kisai a kou bangmah gen lou dai ka hi uh, silent ka hi uh. Huaiziakin a, huai gen ding a ka sawl lou uh, huai dai ka hih ziak un a, zekna sum uh ngai lou ahi. Hiai a a daihna pen uh, bangmah a gen louhna pen uh, phalna dan a la lou. Huchidan hi Laisiangthou gen di tampi om, huaiziak Laisiangthou in hih ken a chi sam a, Laisiangthou a phal louhna i mu sam a, Laisiangthou a hih, tuni a khat i pat leh a ban haksa nawn lou. Tuau na gen ngei diam a, i tuam sam leh. Tuau khat i gen a leh, tuau khat pen khu dia gen toutou, gen toutou ngai in a, tawpna bang a chu kigen buai pen mah maw. Om thei. Huaiziakin a, i Laisiang a kigelh kheng val a pai kei un a chih mah bangin a, i biaknate Pathian a ding a pomtak a hih theihna dingin a, tuni in a Laisiangthou tan a lungkim in a, Khrist saptuam in a thu zui hi, a daihna dai ung, a pauna a pau ung. Chi in a, tuni in a Laisiangthou a kik nawn ni chih mah bangin a, tuni in i thil, i sep i bawlte, Pathian in amah min a thil kihih teng pom lou ahih manin a, Laisiangthou toh kituak hia, koi mun a i kawk thei a, koi mun a nungzuite'n a na hih ua, hiai Laisiangthou koi mun a ka sim kha thei a chihte i et kei a leh, tuni a hih hoih mahmah, nuam mahmah i sak lai ahi. Ahi, a thawn a pang kha, a thawn a gim kha hih theih ahih manin a, hiai in a unaute a thak in i kichial lai.